Челядьӧс бурдӧдан республикаса больничаын нёрпалысьясӧс чолӧмалӧны локтан гажӧн, и со челядьӧс дорйан лун водзын ныв-зонмӧс чолӧмаліс Росгвардиялӧн военнӧй оркестр. Росгвардия оркестрын сьылысь Вячеслав Целинский Буратино йылысь сьыліс сідзи, мый залын ставӧн дугдісны шогавны. Снимайтісны телепонӧ, сьылісны, нюмъялісны. Военнӧй оркестрлы тайӧ стенъясыс ёна тӧдсаӧсь. Быд во волӧны челядьӧс дорйан лун водзын. Ребёнок лежит в палате, болеет. Кага палатаын куйлӧ, шогалӧ, а со воасны формаа йӧз, ставыс югъялӧ, юргӧ шылад, дерт, руыс кыптас, ӧдйӧджык бурдас. Ӧні челядьӧс бурдӧданінын матӧ 300 нёрпалысь. Актӧвӧй залӧдз эз ставныс вермыны воны. Вит арӧса Костя больничаӧ веськаліс понкӧд ворсӧм бӧрын. Челюстно-лицевӧй хирургияын ӧтнас вежон. Мамыс шуӧ, кольны кагасӧ оз пов, тані ставыс бур. Мы с семьёй его навещаем каждый день, утром, днём, вечером. Ми семьякӧд волам быд лун, асывнас, луннас, рытнас. Сійӧ молодеч, кутчысьӧ. Больничаын ставыс бур, вердӧны чӧскыда, шойччӧм котыртӧма. Со и концерт нуӧдісны, зэв ыджыд аттьӧ. Бурдӧдысьяс бура тӧдӧны, мый бур ру ёна колӧ бурдігӧн. Та вӧсна челядьӧс ылӧдлӧны больничаса ӧти пӧлӧс олӧмысь, котыртӧны гажъяс. Больница — это агрессивная среда для ребёнка. Бурдӧданін кагаӧс повзьӧдлӧ, сійӧ эз велав сы дорӧ, полӧ, орис быдлунъя олӧмысь. И сьӧлӧм кылӧмъясыс ёна отсалӧны бурдны, бур эськӧ, и ми, дерт, кӧсъям гажӧдны найӧс. Вежон чӧж ичӧт нёрпалысьяс дорӧ волӧны енбиа котыръяс. Петкӧдчисны нин филармонияысь артистъяс, регыд воас енбиа челядьлӧн шӧрин, а юнь медводдза лунӧ выступайтас культура колледж. А нӧшта больнича йӧрын паськӧдӧны ворсанін, мед гожся шоныд лунъясӧ челядь вӧліны ывлаын.